Mayap a bengi. Nanu mung epunan yu ngening bengi? Aku makaredi na ining kanakung tiltilan na. Patis ampong kalamunding. Yes, e mamangan karening kakanan ku. Last kung mengan kareni, 1986 pa siguru, 1985. Binye no nitang kumari ku, lawen yu la ne. Teka na. O, buru lang talangka. O. E na ku mig-live, pota e ku makapangan kekayu. Ngeni, subuknan ta la, binye no nitang boss idol kumari ku. Patse migpurut ku, pasali kung mais bukas. Mais liga o kaya mais, ningnang mais. Mataba la. Ala, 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 mataba la, o. O, mataba la, o. Ing katernu na nini, yapin ya ining kape, ita, kape mapali. O, ba't panernu ing kape mapali kareng burung talangka? Kasi anang nitang meangubie pengari ko, pakalako la lanam din, ana. Patse kebat mung mengan buru, ana, minum kang kape, ana. Milako ing lanam ning asbuk mu, ana. Ngeni subuknan ta la. Agli! Ana kese, e mamangan kareni. Aku kaya, bala ni Batman kanini aku. Patse migpurut ku, ating mikisalanan. Ala, ala, ala. Lula. Kebat dinan tayang ditak a patis ta. Kebat mapali ning nasi, bubusuk pa. Ay, dari asawa ko. Bilisan mo. Bilisan. Bilisan pa. Tabo ya, boy, ya. Hindi mo yan, naluto ka na yun. Nasundan buru. Kaya pang nanu na pang buru. Anyaman la. O, ita. Gewan mo tara timping. Banta makapangan ing asawa ku, patdan ta na ne. Dakal salamat kekayu. Binilang ku rening talangkang binye na, migit lang 1,500. 1,500.